Miyak pakilistli. Nochi nechmaka. Tekitl nochi nechmaka. Wan tlamachtili techmaka miyak pakilistli, tlamachtili. Tlamachtili techmaka miyak tlamatilistli. Kema. Axkan ipampa tlamachtili nikpia miyak tlamatilistli. Nikixmati semanawak. Nikixmati semanawak kenin momamana. Kenin momamana. ¿Cómo se organiza? Kenin totech moneki tikmamanas ken temachtiani. Kema, sí. Tikneki, totech moneki tikixpantiskeh totlakawapawalis ipan semanawak. Tleka totlakawapawalis miyak ipati, miyak ipati. Tleka tlakameh amo kualtis tikitaskeh ninon, temachtiani. ¿Tleka? Amo kineki, amo kineki. Intech moneki kimatiskeh tlahtol náhuatl wan Para empezar. Owihki kimatiskeh xochitekatl. Ihkuak kimatiskeh xochitekatl, yeskeh weyi tlakameh, weyi tlakameh ipan semanawak. Nin kemeh axan nin tlatoka norteamericano, Donald Trump, kan tlamachilistli náhuatl wan tla kimati xochitekatl, kikamatsakuaskeh, pero san nima. San nima, hijos del mal. Kamatsakuaskeh, kamatsakuaskeh. Nehwatl nikmati ika náhuatl ma kimatikan totlakawapawalis nochtin mexica wan in semanawak, kualtis tikmamanaskeh nochi in semanawak. Podemos conquistar el mundo. Tikmakixtiskeh. Liberar, ¿no? Ajá, tikmakixtiskeh semanawak, porque axkan techpian tlakatominyohkeh. Ihkin, ajá. Ipan inma, tikpia ipan, tikateh ipan inma. Estamos en sus manos, tlakatominyohkeh. Ika non nikita momachtianimeh amo kipia temakixtilistli. Yehwa kimamana wan yehwa keh kihtowa kipia temakixtilistli, wan amo melawak. Amitla kimatin. Amitla kimatin. Tlahtowa, nochi kinekin. Tlahtowa miyak, bueno, tlahtowa itech miyak papalotl. Miyak papalotl kimatin. Nin timomasewis. Nimowaxka. Kema, kema, kema. Ajá. Kuali, bueno, nimati non tlamayotl. Ika non axkan nopilwan kipia weyi pakilistli ipampa totlakawapawalis. Yehwan kiahsikamatin. Yehwan kipia tomin. Kema. Kipia tomin, kitlanin ika inteki tomin. Kema, kema, kema. Amo kineki okachi tomin, kineki okachi tlamatilistli. No quieren tanto dinero, quieren más el saber, tlamatilistli, más conocimiento. Kema, kinekin. Nochtin tiknekin. Nochtin tiknekin. Pero tlamatilistli amo motetlakualia. Pero el conocimiento no se regala. Amo mokowa. Motlani ka tekitl. Se gana con el... Kema, temachtiani. Kema, kema. Axkan nehwa ika non nikehwa tlakatominyo nikita chokoto. El rico lo veo pequeño. Nikan momachtianimeh kitlanin miyak tomin wan nikinita chochokototo, chochokototo. Chochokototo. Ajá, kema. Kema. Chokoto, kema. Nosiwakochmaikni san nechita wan nechkaki, amo, amitla nechilia. Yehwa kimati nehwa nikpia weyi tenyotl ipampa totlakawapawalis, ajá. Yehwa amo okinek otekit ipan tlatokayotl. Ella no, amo, tleka inantsin, tleka yehwa itahtsin oya se tlakakoyotl. Tlakualti. Tlakualti, amo nitlahtlakoltia, tleka amo itlahtlakol. Amo, san nikaki, san nikaki. Wan amo nimixkua, no peleo. Amo nimixkua, san nikaki, san nikaki. Ajá. San nikaki wan ihkuak nikita amo kuali tlen kihtowa, niktlalkawia, amo nikaki. Nikaki. Kema. Owihki ipan nokal, temachtiani, owihki. Wan axkan wan nopilwan nechahsikamati, nechahsikamati ipan tekitl. Tlen in tekitl kinmachtia. El trabajo les enseña. Wan axkan nechahsikamati, tehwatl. Pues tehwatl amo otimitsnekia tleka senka otiknek titekitiskeh wan tehwan amo otiknekiah. Ipampa amo okinekiah, wan axkan kahsikamati tekitl, wan axkan kita ipampa tekitl kipia kuali nemilistli, kuali nemilistli wan ikan tekitl yehwa, nochtin tlakameh, nochi semanawak kinixmati ipampa tekitl. Él los conoce. Mis hijos son conocidos por el trabajo. Kema. Kema. Kema, kema. Kuali tekitini. Temachtiani, tiahue. Tiahue, tiahue. Tiahue. Tlasokamati miyak. Tehwatsin, owihki.